Watta'a maa tawalayuu jümüin jüpüshua. Anashii amüin wa'utkajaain so'uka'i tüü. So'uka'i tüü, wayainjana wayakana sulu'ujee naka Consejo Étnico y Cultural, aküjaka jümüin tüüya'alai wa'yataainka. Je'rashii waya, apünüinshii waya. Anuuya tü tawalakat Freda Cambar Ramírez, Florentina González Palmar, otta mataashi tayakai Mangajay. Tü wa'yataainka shia tüüya'alai akatchinjaka sukuaippa tü a'yatawaakat sulu'u Anas Wayuu süpüla pansaainjatüin shia. Otta müsia joolu'u, eere wane kasa jakai tüüya'alai nnojolüin ma'i pansaain, wa'utkajaa anainrü süpüla tüüya'alai wanaatiraain sukuaippa sümaa Consejo Directivo otta mataasü sümaa gerentekat. Talatshi waya so'uka'i tüü sünain tü we'rüin jia, sünain tü ayatüinya tüüya'alai jütsinka so'ujeejatkat 12 shikii juya wanaa sümaa jüikkale'erüin sukuaippa tüüya'alai a'yatawaakat Anas Wayuu. Tü tawalakat Rosalinda Aguilar otta mataasü Josefa González Palmar, aikkalaashiikana jümaa jiakana laülaayuukana sümaleiwa, anuuyülia wamaa. Talatshi waya sümaa sünain yaainshi wamaa so'uka'i tüü otta mataasü wawalakat tü o'unakat. Talatshi waya shi'ipünaain wane a'yatawaa miyo'u wapüla wayakana wayuukanainnu'u maa'utpünaa yaa. Otta müsia joolu'u shiaka wayakana sulu'ushiikana tü Consejo Étnicoko, talatshi waya, aniinyülia waya, katsüinyülia waya süpüla tüüya'alai ayatüin wa'yataain jümaa. Shia tanüiki jümüin tia, wa'lemüyuu niwa'irumüin so'uka'i tüü.